मार भैया, मार, मार। यार, पाद देस का हो सरवा? हाँ यार, साहब, पाद देस। मार भोसड़ी वाला, मुरई खा रे, का रे? हेलो, का हो? का करती है? हैं? अरे, हम तो आए खेत देखे यार। हाँ, ये देखत रहे पियरवा उयरवा ठीक ठाक बा कि नहीं। का हो, खेतवा में का करत रहा? अरे यार, उ नया साल रहा ना, ये फुलवा बड़ा अच्छा लागत रहा, हम कही देखी तोड़ ली रच के। कहाँ तू इन्हें मेड़वा करिए छिनरई करे आए है फोने में? अरे यार, वइसे टाइम पास करे बरे चला आए थे यार। चला छिनरा, तोहरे तो मौज है, हम चलत ही बजारे, फिर आए। चला ठीक है, तू जा बाजार, हमहू खेत ओत देख ले तब जा। हेलो, अरे यार, बहुत ठंडी पड़त बा हो। अरे यार, बहुत ठंडी पड़त बा यार। हाँ। अरे, ये पियरो खेतों में बाटे यार। अबू न जा। हाँ? क्या देखा हाथ उठाए? देख जाओगा। ए, यहाँ आवा। का हो? यहाँ आवा यार, तोका हम कब से लखत ही। अरे चुप मार। अरे यहाँ आवा यार। अरे आवा, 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 हमहू बिना परेशान ही, आवा। चला, हम बाद में बतलाई थे। चला ठीक है, आवा। आवा, आवा। का भैया? कहाँ यार, तू एक घंटा से देखत ही बतियात है यार। वैसे रहन यार, बतला रहे टाइम अरे यार, के यार? का करबे जान के यार? अरे यार, हमहू के बता दे तनी के। चुप मार, तोहार बियाह गौन हो गया है, तबो ये हाल है। अरे तो का भा, का तू रँड़ुआ है? रँड़ुआ थोड़ी है। तो फिर यार, हमहू के बता दे। का बता दे? कहाँ बतियात रहे यार? एक एक घंटा जब देखी तब ही पियरवे में बतियात है तू। यार, जौन वो सामने गउँवा देखात है। हाँ, हाँ। वो अच्छी माल है। ओ तेरी। हाँ, वो में है। मतलब बुढ़ाई जाब्या। हम ना पटाए। हाँ। अरे, जौन हमारे सथवा रहा लौंडो ना, हाँ। वही किया, वो हमारे मोबाइल से बतलात ह। अच्छा, मतलब उ लौंडो नहीं तो तू धई गांठे है। और क्या? अरे यार, का बताई? कमवा चलत रहे कैसो भी बस। मतलब लागत है मलकिन से बतावे के परे। मलकिन हइये ना, बताओगे का? हाँ, कहाँ पठाई दे? हाँ, अयोध्या? नहीं, नैहरे गए हैं। अच्छा, जानता है यार। हाँ। एक मेहरारू है, महू ओसे कबो कबो बतिया ले, हमका देख के बहुत मुस्कियात है। हाँ। चुप मारे रहा यार। हाँ यार। हमका विश्वास नहीं होता। तोहरे विश्वास ना परे। जानता है? हाँ। अउ तोहका बताए देबे। अच्छा। तब विश्वास करे। हाँ। भाई, आदमी बगैर देखे विश्वास थोड़ी हो। जानता है? हाँ। हमार एक ठे काम कर द्या। कौन काम करी हम? हमका एक ठे नंबर दइ द्या। यार, हम कौन नंबर दे दे? अरे, मतलब, एक मिनट बा, उहे साला दे सकत नंबर, जौन से हम बतिया करे ना, साला नंबरवो बदल देहे बा। हाँ। हाँ यार, का बताई, इतना बड़ा चूतिया है। अब हमें का मालूम के अरे, का बताई, एकदम गदहा है। चुप मारे रहा यार। अरे, हम बता दी, नंबरवो बदल दे, मोबाइल ऐसे जेबो में धरे रहा था, ऐसे जेबो में धरे रहा था, एकदम हरामखोर है। हमका का कहा था? यार, तोहका ना कहा था। ए, हम अइसे रखे रही थे। बतावत ही कि एक नंबर का चूतिया है। चुप मार रहा यार, नंबर, नंबर हम लगा दे। दे दे यार नंबरवा। का हम नंबर ली नहीं का? अच्छा, अपने मलकिनिया वाला नंबरवा दे दे। मलकिनिया वाला काहे नंबरवा दे दी? ए, दे दे यार। चुप मारे रहा यार। यार, हमका देख के बहुत मुस्कियात है। भाई, मारा तो उल्टा हाथ, गिर जाबे हमर। सही यार, हमका देख के बहुत मुस्कियात है। मूड ना खराब करे हमार। अच्छा, आवा, हियाँ आवा। हाँ। जानता है? हाँ। आज तो हम नंबर लेब। नंबर भाई हम तू दुसरे के मेहरारू से बतियात है, तो का हम तोहरे से ना बतिया सकत? हम तो इसे जानता है, ठंडी में टहरत ही यार। भाई, आज ये तो कुल नंबर मारा देइक परे। जान रहा, दिमाग ना, बैठा, खराब तू करे। बैठा, तोहका हम ठंडा करी पहिले, बैठा तू यार। आज तो तोहका नंबर देइक परे। भाई देखा, दिमाग ना खराब करा। दिमाग ना खराब कर दी, आज नंबर देइक परे। अब भाई हम लड़ाई दे तो का हो जाबे, आइते नहीं। चाहे जवन कही देबे न, लेकिन आज नंबर देइक परे। हम नंबर ना देबे यार। वाह, तोहरे मलकिन आवती वहाँ। अरे कहाँ यार? अरे कहाँ आवत बा सारे? वाह, आवत यहाँ, वाह। कहाँ आवत बा रे? अरे कहाँ आवत बा सारे तू? वाह, आवत यहाँ है। हमारे सारे माय करेजा धकधकाय देहे यार। कहाँ आवत यहाँ है? अरे तू ही कहा था आवत बा? कहाँ? ऐस मजाक ना करे के चाहिए यार। अरे यार, कहाँ आवत यह है? का भा, गाँड़ फाट गई? नंबर देबे का? कि ना देबे यार? नंबर ना देबे यार। हम बताए देबे। हाँ, तू बताए देबे, चले। नंबर देबे कि ना? ना देबे। ना देबे? यहाँ भैया तनिक तो। यहाँ सारे के का। अरे आवत है, रुको रहा यार। आओ, आओ, जल्दी आओ। का भा? आवा, आवा, हियाँ आवा, हियाँ आवा। का भा यार? पकड़ा का सारे के तो। अरे बतिया का भा यार? नंबर मांगत ही मेहरारू के तो ना, पूरा दूसरे के मेहरारू से बतलात, हाथ नहीं पकड़ के बांधे एक्का सारे, नंबर बताई। दे? बतला, बांध बहुत के सारे। बांध के सारे पकड़ के। काहे नंबर दे? अरे सारे दे। हम न देब नंबर। सारे के ला बांध बता। हम न दे। पकड़, सारे के बांध। अरे पकड़ हाथ तो बताई। ले पकड़े ही। रह जा बताई ना। ऐसे पकड़े रहा। हाँ। आ नंबर दे तो दुनो जने हम जुटब। ठीक बा, ठीक बा। हम ना देब नंबर। देख नहीं आता है नंबर। मार भैया, मार, मार। यार, पाद देस का हो सरवा? हाँ यार, साहब, पाद देस। मार भोसड़ी वाला, मुरई खा रे, का रे? हाँ, सारे। देते, देते, देते। बताओ, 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 बताओ जल्दी। नंबर बताओ जल्दी। बताओ, इसी झपड़िया दे भाई। बताओ नंबर। 9। 9। 3.5। अरे! अरे ना, नहीं, देते, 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 सही सही बताओ तो। बताओ। बोल जल्दी, बोल। हाँ, बताओ। 4.25। अरे, मत चल गाड़ी, मत चल। नहीं, नहीं। देते, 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 देते। बताओ जल्दी, बताओ जल्दी, बताओ। 3 20। 3 20, 3 20 का होता है? अरे, 320। समय पूछी जाती है, नंबर। 320। तोसे घड़ी दिखाओ कहाँ से शुरू। 320। 450। अरे, सही है, सही है। मारो, मारो। सही है, सही है, सही है। सही बताओ, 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 जल्दी बताओ। 425। अरे साली, कौन नंबर है? बता सारे, नहीं दर्द में हूँ ना। ना भैया, सही है। सही से बताओ नंबर। अच्छा से लिखा, सही से। हाँ, बताओ जल्दी। फिर ओकरे बाद 1। हाँ, 1। फिर 1। फिर 1। फिर 2। 2। अपने मेहरारू के नंबर दे है, दूसरे के बे। मिलावा, मेहरारू बोले। छोड़ दी? हाँ? छोड़ दी? पकड़े रहा, दुइ डंडा और मार दी तो। या तू ही मार लेना। हाँ, हाँ। मार। तू पकड़ा, मार तो। मार दी डंडा। खूब सारे पियर में बैठ के बतलात रहे ना। और सारे बतला। सारे नंबरवो दे दिन, अब केथा मारत है रे? ये सारे जौन दुसरे के मेहरारू से बतियात है। छिनरपनवा करत है, पियर ओख लगाए है। छोड़, हाँ। छोड़ दी का? छोड़ा, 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 दे सारे के। लगाओ, नंबरवो लगाओ। ते महूँ सुनाया। हेलो, हेलो। हाँ भैया, कौन बोल रहे हो? सरवो लौंडक दे देस का हो? बतला, बतला तो। के बोलता भैया? अरे, हम लखनऊ से इंस्पेक्टर बोल रहे हैं। अरे, जा भैया का धरा यार। काट दे, अरे, साला काट दे। चूतिया बना के चला गा ना। काट दे, अबकी मिले तो ओके सारे के पूरा डाल देबे भाई। ये सारे के ये पियर में पकड़ के सारे के का, कि बद्धी का उठे। बद्धी करब सारे के, रखा। चला। कल फिर आए सार। अइहैं, अइहैं। और ना ये तो मलकिनिया से बताए दे। बताए दे है ना। हाँ। पे लगे। हाँ। ठीक है, चलो, ले डंडो ले जा। उनका सरऊ दे दे पुलिस के नंबर, सरऊ बतला जितना बतला तू। फिर कहा यार, वही मेहररुआ का अपना नंबर दे देते हैं। अरे।